Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъён сярысь вераськон мынӥз Москваын. 2019-тӥ арын дано конструктор вордскем дырысен 100 ар тырме. Элькун тӧро Александр Соловьёв со пумысен Россиысь президентлэн администрациезлэн кивалтӥсеныз Сергей Ивановен пумиськылӥз. Нош мукетыз Кам шур вамен выж сярысь вераськон ӝутэмын вал Россилэн президентэзлэн администрациезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Антон Вайноен. Элькун тӧро Кам шур вамен выжез сӥё-дано усьтонэ федерациысь кивалтӥсьёслэн пыриськыны луонлыксы сярысь вераз. Тодады вайытӥськом, выжез усьтыны кулэ ини туэ куарусёнэ. Элькунысьтымы нюлэс служба тылпуэн нюръяськонлы дасяське. Со ужъёс тулыслэн нырысетӥ нуналъёсаз ик кутско. Матысь дыре ини тылпуэн нюръяськонъя станциосты аттестация пыр поттозы, ужын кулэ луись тӥрлык-арбериосты эскерозы. Озьы ик калык пӧлын валэктон ужъёс кутскозы. Чаклан, алон ужъёслэн пайдалыксы котьку шӧдӥське. Кылем арын элькунысьтымы тэльёсын тылпу 16 пол ӝутскылӥз, котькудӥз 0,2 гектарын ыштонъёс вайиз. Та лыдпусъёс мукет улосъёсын ӵошатыса шӧдскымон ичигес. Тулыс турынэз сутӥсьёс бадӟым тыриськонъёс улэ кыскемын луозы. Сыӵе пуктэт юнматэмын вал ортчем ар пумын. Туэ шаерысьтымы Быдӟым Атыкай ожысь 85 ветеранъёс но ожын сӧсыр луэмъёс улонни басьтозы. Солы федерал бюджетысь 100 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Кез ёросын программа ужан кутскем дырысен 141 сертификатъёс сётэмын. Туннэ нуналлы улон инты одӥг адями гинэ возьма на. Солэн семьяез но аслаз улон юртэз ӧвӧл, али воргорон ӵыжы-выжыосыз дорын улэ. Надеемся, что последний, кудӥз кылиз, басьтоз тоже сертификат, тоже инвалид. Пинал муртын со инвалид вордскемын. И по потере кормильца со как бы член семьи ветерана Великой Отечественной войны лыдъяське. Тӥни удостоверениез вал, соос тоже имеют право. Вуоно арняе удмурт нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя элькун ӧри люкаськоз. Пумиськонын эскероно ужпумъёс пӧлын янгышъёсты тупатъян. Урамъёсын, мерлыко интыосын, пӧртэм пумо ужъюртъёслэн пулъёсазы янгышъёсын гожъямын. Термино-орфографической комиссилэн ёзчиосыз соосты палэнтон амалъёсты эскероз. Пӧртэм огазеяськонъёслы ужазы удмурт кылэз тросгес пыртыны дэмланъёсты чаклалоз. Янгышъёстэк гожъяськонлы дурбасьто егитъёс но. Мобильной телефонъёслы ватсэтъёс кылдытъясь Григорий Григорьев вить ар талэсь азьло удмурт букваосты гожъян вылысь шрифтъёс кылдытӥз. Компьютерын но смартфонъёсын аффрикатаосын гожъяськыны луонлык кылдытӥз. Григорий Григорьев пӧртэм мерлыко ужрадъёсы пыриське. Вань ке луонлык, одно ик тодматэ пиналъёсты но арлыдоосты но шонер гожъяськон ватсэтэныз. Тунсыкъяськисьёс но юалляськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Тросэз интернетын гожъяськонын удмурт букваосты кутыны тыршо. Кин ке шугъяське ке, Григорий одно юрттэ, ачиз ик пуктэ шрифтъёсты. Аффрикатъёс сяна, программаын трос мукет ӟечлыко ватсэтъёс, кылбичет, кылсярысь. Пуктӥ ни мон, но ещё копировать кароно. Валай. Со ужалоз-а сразу, дугдылэ? Ужалоз. Точно? Словарез но ужалоз-а? Сейчас. Словарез но ужалоз. Смартфонъёс паськыт вӧлмемен, шрифтъёс телефонъёслы но вань, таиз егитъёслы. Интернетэ нуналлы быдэ гожъясь пинал но удмурт кылын шонер гожъяськонэз мед чаклалоз. Ми удмурт кылын вераськом Контактын, сайтъёсын. Со туж кулэ егитъёслы туэ арын. Туж умой луоз со приложениез установить карыса. Но котькуд электрон программа сямен ик ватсэтъёс туала улонлы тупась луыны кулэ. Выльдӥськонъёс сярысь вунэтыны уг яра. Кутски вал мон таин вырыны 11-тӥ арын. Ну, та дырлы трос мукет приложениос лэсьтэмын, и мон соосты турттӥсько весь выльдыны. Вот али гинэ арня талэсь азьло потӥз выль удмурт клавиатура, со Android устройствоослы. Отын уже выль технологиос кутӥсько, кудъёсыз юртто бичаны текстэз туж шаплы. Туж каньыл гожъяськыны, шуом, чырткем гожтыны потэ ке, ми со букваос вылтӥ чиньымес нуллӥськом, и всё. Ну, по порядку. Чырткем гожтӥськом, вот, ну, чырткем пӧрме. Дуно эше. Туннэлы Григорий Григорьевен дасям ватсэтъёс пӧлы пыре финн-угор радио, дырпус виджет, со возьматэ смартфонын туннэ нуналлэсь тодметсэ, пусъёмон ужрадъёс сярысь, удмурт букваосын клавиатура, удмурт кыллюкам, удмурт кылъёсты тодонэз эскерись шудон. Азьланяз но тунсыко но пайдаё ватсэтъёсты кылдытон бордын уж азинтэмын луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы студентъёслэн отрядъёссы ёросъёсын скал гидъёс пуктыны юрттозы. Озьы дышетскись егитъёс но миллион тонна йӧл кыскон программаез быдэстон бордын тыршозы. Таӵе кичӧлтонэз Элькун тӧролэн. Кулэ луиз ке асьмелэн отрядъёсмы, ми дасесь юрттыны, пуктыны со объектъёсты. Ну, милям строительный отрядъёсмы туж трос пуктылӥськыло, всероссийской стройкаосы пыриськыло: космодром Восточный, кылсярысь, Мирный атом Нововоронежын. Милям туж бадӟым опыт соослэн пуктӥськон понна. Мылкыд карись егитъёс Кам шур вамен пуктӥськись выжез лэсьтон борды но басьтӥськыны кулэ. Элькунлэн тӧроез пусъемъя, студотрядъёслэн юрттэтсы пайдаё луоз сюресъёсты лэсьтон-тупатъян ужын но. Эгра посёлок гуртоослэсь 22-тӥ тол шудонъёссэс пумита. Ӵошатсконъёсы 1000 спортсменъёс вуозы. Соос куасэн бызьылозы, полиатлонын кужымзэс мерталозы, хоккеен, баскетболэн, шахматэн но шашкаен шудозы. Семьяос куспын ӵошатсконъёс луозы. Гуртоослэсь спорт праздниксэс 3-тӥ южтолэзе сӥё-дано усьтозы. Отчы пыриськозы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, кивалтэт но Кун Кенеш. Туэ ӵошатсконъёслэн тодметсы — гондыр. Пыдаз гын сапеген, кияз олимпий факелэн етӥз но мусо гондырпи вормонъёс сӥзёз гуртысь спортсменъёслы. Кужымзэс мертаны выль куас база лэсьтэмын. Отын сюлэсь трос пар куасъёс возьыны чакламын, спортсменъёслы комнатаос, дӥсь вошъян интыос, душъёс, сиськонниос лэсьтэмын. Ваньмыз кызьы кулэ, шуиз спортъя, физкультурая но егитъёслэн политиказыя министр Игорь Краснов. Куас базаез но гуртоослэсь олимпиадазэс сӥё-дано усьтозы 3-тӥ южтолэзе. Нылкышноослэн праздниксы азьын мурт нылпиосты будэтӥсь 18 анайёсты сӥлы карыны дасясько Ижкарысь Устинов ёросын. Огъя со нылкышноос 30-лэсь ятыр сиротаослы анайзэс воштӥзы. Асьсэ пиналъёсынызы ӵош вордыны басьтэм покчиос но кырӟалозы, эктозы но асьсэ киосынызы кузьым дасялозы. Туннэ нуналын ведь сыӵе азьло валан вал, приёмный семья ке, со обязательно анай-атай луыны кулэ. Милям туннэ нуналын вань сыӵе примеръёс, кытын ке одӥг анайёс будэто, и соос лэсьтэмын, кылдытэмын приёмный семья. Соос кык-куинь нылпи будэто, мурт нылпиосты. И соин сыӵе анайёсты тыршиськом люканы, валэктыны, соослы кузьым кузьманы. Кезьыт яке шуныт, вазь яке бер, кыӵе луоз тулыс? Синоптикъёс но инкуазез эскерисьёс но вераны уг дырто. Но та юанъёслы валэктон утчаз корреспондентмы Роман Вагинов. Куазь со егит нылаш кадь, туннэ бӧрдэ, ӵуказе серекъя, шуо калыкын. Кыӵе со луоз, шонерак вераны ноку уг луы, пусъё ӧнерчиос. Озьы ке но, вашкалаос та ужез тодыса но валаса нуизы. Со тодметъёсъя ик пӧйшураны яке музъем ужъёс борды кутскылӥзы. Вашкала дырысен вал бере калык музъем ужен ужасьёс но пӧйшурасьёс, соин ик тросэз чакласьконъёс но герӟаськемын соин. Март толэзе тулыс адӟид ке тӧдьы кечез, озьы усёз на лымы. Вань эшшо таӵе тодмет: сьӧд куакаос туж вазь лыкто ке, тулыс но вазь лыктоз. Но вазь тулыс гуртоос понна чик умой ӧвӧл. Лымы ӝог шуна бере, ӧжыт луоз ю-нянь, шуылӥзы вашкалаос. Туннэ тросэз тодметъёс уг зэмало: янгыш пӧртэм аномалиос но ялан шуныт кариськись куазь, шуо ӧнерчиос. Озьы ке но, тросэз сад-бакча возисьёс, чорыгасьёс но пӧйшурасьёс азьвыл сямен ик калык тодметъёслы тросгес оско. Ну, кезьыт луоз, конечно. Малы? Тулыс, мне кажется, потэ, всё равно кезьыт догонять кароз ай. Аслэсьтыз нуналъёсы. Толо. Ну, кыӵегес мед луоз вал, тӥледлы потэ? Конечно, шуныт. Малы? Жадёно. По птицам смотришь, они вот рано начали в этот раз и гнёзда вить, и песни петь. Смотрю, говорю, как рано они уже за это. И нам пора уже тоже взбодриться и вперёд с песней. Вот по птицам тоже так же вижу. Ижысь зоопаркын улӥсьёсъя но валаськыны луэ: тулыс туэ бер вуоз, шуо татын тыршисьёс. Тани тӧдьы гондыръёс тол вылтӥ чик уг изё ке, асьме тэльёсын улӥсьёсыз бер сӥзьылы ик валес вылазы интыяськизы ни. Туннэ но сайканы уг дырто ай. Наши ещё пока спят. Очень бы хотелось, чтоб не только весна наступила ранняя, но и лето было настоящее лето, а не как в прошлом году. Поэтому пока медведи спят, я думаю, что прогноз благоприятный. Нош Россиысь гидрометцентр ивортэмъя, тулыс туэ дырыз дыръя ик вуоз но шуныт луоз. Но та толэзь шорын 10 градус кезьытозь кынтылоз ик ай, шуо синоптикъёс. Нош толэзь пумын ини температура нуназе 5 градус шунытозь ӝутӥськоз ни. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.